W ɛecrin darajat g Ṭanja, 29 darajat g Figig. Aytma d yessetma, azul ɣif-wen. Azul ɣif-wen ay arraw-inu. Da ttrajam lḥdit seg lḥdiyat neɣ ax-yawin ɣer-id zzman iqburen, neɣ ax-issenɛten ayen ɣa ax-inefɛen xef tudert-nnex. Lḥdit n wass-a tedda-d xef ṣṣber s uyen yuri ɣif-nex Ṛebbi. Ṣṣber n Sidna Ayyub ɛalayhi ssalam. Sidna Ayyub iga seg warraw n Sidna Ibrahim Lxalil ɛalayhi ssalam. Amun d-iddan g Lqur'an Lkarim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين. صدق الله العظيم. Sidna Ayyub ikka iga iǧ urgaz iǧiwen, iwca-s Ṛebbi seg rmar-nnes, iwca-s ulli, iwca-s izgaren, iwca-s ireɣman, iwca-s arraw, icebbeɛ. Ar ittẓalla, ar ittḥmad, ar ittcekar i Ṛebbi seg wayen-as iwca. Belḥeqq da yuṭṭu d midden ayen-as iwca Ṛebbi. Alla gi-sen yuṭṭu s leɛdel d liḥsan. Iǧ wass, Sidna Ayyub iḥḍer i sin da tnuɣin. Iǧ inna-s: la k-ttabaɛx 100 dinar. Wenḍnin inna-s: wellah mek i-tetfurḍ can 100 dinar. Ikcem inger-asen Sidna Ayyub. Inna-s i yiǧ: ddu g winnek. Inna-s i wenḍnin: nekkin ad ak-ucx 100 dinar. Nnan-as midden: max ad tuceḍ g jjib-nnek 100 dinar? Inna-sen Sidna Ayyub s wakk-is iɛedren: nekkin ur ḥmilex ma ttgallan s yisem n Ṛebbi ɛezza wa jell g imenɣan. Subḥan Llah. Zrin wussan, ikkes-as Ṛebbi i Sidna Ayyub ayen-as iwca. Ikkes-as lmal, ikkes-as arraw, ikkes-as laher, ad ig-as teqqim ɣas tamɣart d sin n aytma-s. Ṛebbi ɛezza wa jell iwca-as-d aya di Ayyub, aḥma ad iɛlu is iqda ad iṣber i lmeḥna mad aṛaḥ. Izayed-as Ṛebbi lmaḍerra i Sidna Ayyub, tettuty-as ṣṣaḥt, a zik-s tetteddu icten rriḥt terṣuḍ, ssufɣen-t laher-nnes seg tennin, awin-t ɣer iǧ wansa ur iḥrin, manig ggarra aceṭṭab, ḥaca nnbi d ismesɣden-nnex, ḥaca-kun, ay arraw-inu. Teqqim agi-s tmeṭṭut-nnes. Waxxa cciṭan la s-ittḍur i Sidna Ayyub, iqawem-it. Iyyed cciṭan iwḥer seg Sidna Ayyub, iddu izri ɣer temɣart-nnes. Inna-s, idda-s-d g ṣṣift urgaz. Inna-s: a tamɣart, kemmin d urgaz-nnem, tezrim ayen izrin, lɛezz d lmal d ljah g tudert-nnun. In-as i urgaz-nnem ad iddu ad ittri Ṛebbi, ad ihezza zik-s ḍḍarar-ayin. Iwa txemmem temɣart-nnes, tɛayd ɣer Sidna Ayyub. Tenna-s: a Sidi Ayyub, keyyi tgiḍ nnbi. Ttr-as i Ṛebbi, ur ak-itterra awal. Inna-s Sidna Ayyub: a tamɣart, nekkin ɛicx 70 ɛam g lmal d ljah d uṭerreḥ. Wa s-a ur tiɣix ad ṣebrex i 70 ɛam ḍnin i iwca Ṛebbi d uyen ɣif-i yuli? Aṛaḥ. Tameṭṭut-nnes iqqim deg-s lḥal, walayenni ur tɣi ad as-terẓ awal i Sidna Ayyub. Teqqim temɣart-nnes ad txeddem ɣif-s ɣer midden g tgemmi-nsen, ar tessečča, ar tesswa. Allig ɣif-s iffeɣ kurci, allig ugden midden ad ten-yaɣ lmerḍ n Sidna Ayyub. Ẓẓɛen tamɣart, ur teqqim la txeddem, ur tufi ma s tessečč i Sidna Ayyub. Iǧ wass, tawi-yas-d matečča. Icekka Sidna Ayyub. Inna-s: manis aha d-tiwiḍ matečča-ya? Nekk uɣ ad ččex, nekk ssnex is kem-ẓẓɛen midden, is ur teqqimeḍ la ɣif-i txeddmeḍ. Tesmuqer deg-s, inna-s: uɣ ad ččex alli tiniḍ manis aha t-tiwiḍ. Tekkes Ṣaliḥa alkuc seg uqerru-nnes. Yannay Sidna Ayyub is tezzenz acekuk-nnes. Tezzenz ticcaw-nnes, akka ad as-tawi i Sidna Ayyub matečča. Iḥzen Sidna Ayyub, iqqim deg-s lḥal, iqqim deg-s lḥal deg wur-nnes. Zrin wussan, ddun-d ɣir sin n aytma-s, ran ad t-ɛlun, qqimin deg ttisaɛ, ur tqerriben. Ggden zik-s, ar ttemsawaren deg-s. Nnan inger-asen: iwa wass-a, ma ur t-id-iṣṣifeḍ Ṛebbi, uɣ as-yakka ayen as-ijran, lmaḍerra-yin, is t-istahel mad ur t-istahel. Isell-asen Sidna Ayyub, inɣi-t lxaḍer-nnes, ittri Ṛebbi, inna-s: a Ṛebbi, ha-t-in mek ssnex is ǧǧin ččix, iqqim ca s raẓ, amen-iyi. Iɛawed iɣra-s, yamen-it Ṛebbi. Inna-s: a Ṛebbi, mek ssnex is ǧǧin rsix, iqqim ca ḥeẓẓuḍi, amen-iyi. Yamen-it Ṛebbi ɛezza wa jell. Iṣṣifeḍ-as-d Ṛebbi lamer-nnes, inna-s: Ayyub, wwet acar. Iwwet Sidna Ayyub acar, ffɣen-d waman isemmaḍen. Inna-s: su, tɛumeḍ. Iɛum Sidna Ayyub s waman d-iffɣen seg wacar. Ijji, subḥan Allah. Issers-as Ṛebbi iɛban n lǧent. Izdig. Tɛayd temɣart-nnes, tiwi-as-d matečča. Ur t-tukiz. Tseqsa-t, tenna-s: mani iǧ urgaz da yaɣ-it ca daha? Inna-s Sidna Ayyub: nekkin aya, a tamɣart. Ur tumin, tɛawed tseqsa-t. Tenna-s: iǧ urgaz yaɣ-it ca ɛnu ag ṣṣaḥt-nnes daha. Inna-s: a tamɣart, nekkin argaz-nnem, nekkin Sidna Ayyub. Subḥan Allah. Iwa ay arraw-inu, tessnem ma x-tiwi lqissa d lḥdit-ad, tiwi-yax-d anna ixeṣṣ-ax a nṣber, amek ax-iɣuda lḥal, amek ax-ixxa lḥal. Iɛic Sidna Ayyub caygan g lmeḥna, iɛawed iɛfu ɣif-s Ṛebbi subḥanahu, iɛic caygan g lɛezz d ṛṛaxa. Ixeṣṣ-ax a nṣber ṣṣber Ayyub mek as-nɣi. Ncallah ay arraw-inu. Iwa ar daha tfeṭṭa lḥdit-nnex, a kun-aǧǧex ala wi tɛawedx lqist ḍnini, ay arraw-inu ɛezzinin.